В этой работе используется резьба по бересте и аппликация. Использовал застарение всего этого, всей этой работы. Каким методом это получаешь? Это получается морилкой. Крашу морилкой и потом стираю в некоторых местах. Мистическӧй персонаж эшӧ не быдсӧн готов, но идея быдсӧн авторскӧй. Ним эта уджлӧ Илья эшӧ эз сет, но сэтшӧм объёмнӧй удж керӧ первуись. Банісь мистическӧй персонаж лӧсьӧтчӧ представитны локтан всероссийскӧй конкурс вылын. «Мистика от коми-пермяков», представляю три работы. В будущем готовлю вот эту объёмную работу, которая мне пришла спонтанно. Ну, если будет возможность, я найду корни и поставлю это на корни дерева. Ставлю дальше этими рогаликами, рогами. Потом хочу поставить туда внутрь светильник, чтобы она, ну, светилась, эта работа. И представлять также её с другими работами. «Этнос, природа, культура» нима конкурс кежӧ мӧдік уджжес готовӧсь ни. Композиция «Мистика от коми-пермяков» сідзжӧ мастеритӧм банісь. Чуддэз, вакуль, вӧрись — быдӧс эта вӧвлытӧмыс Ильялӧ ёна гленитчӧ. Этаись зонка адззӧ особӧй колорит. Однажды на выставке я повстречался с удивительными образами в воплощённой деревянной скульптуре чудов. И меня восхитило разнообразие их форм, образов и их значения. Мне захотелось, ну, создать свою собственную работу. «Мистика от коми-пермяков», да. Удж, кӧда проверитӧм ни кадӧн, пырись-пыр сетӧ виль лов, желаннё мастеритны мыйнибудь ассяма, мед аслыс и мӧдіккезлӧ козьнавны уна шоныт эмоцияэз. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.